بنا رب العزت نا عظیم انگا پن آن۔ عزت مند آ ہروکاک، اینو کرے نن زیباؤ کچاری اسے تو ہرا کچاری کرے چیری نا بارو اٹے۔ نم تینٹ چارے کہ قلات ٹی کرے چیری نا سیزن شروع مسنے۔ چیری کہ ارے نرم و نازک و اسہ میوہ سے اور ننا علاقہ نا کہ ارے اولیکو ای میوہ ءِ کہ ہرا مارکیٹ آ رسینگک۔ چیری کہ اگہ نن گپے کین تیبہ بلوچستان نا تو زیارت و قلات نا چیری کہ ارے بھاز مشہور ءُ۔ قلات نا چیری تینا مخصوص آب و ہوا نا وجہ غان، یعنی داڑے سیڷ ٹی کرے اسہ سو تڑوکو یخ ئس مریک، ماہر آتا پاننگک کہ دا ہمو یخ ئنا اثرات مریک کہ دا جاگہ نا چیری کرے تینا لذت مٹاس نا وجہ غان کرے بھاز مشہور ءِ۔ نن اگہ تیبہ ملک ئنا اسیکہ گپے کینہ ہرنہ کہ ہراڑے ہراڑے دا چیری نا پیداوار مریک، گلگت بلتستان، اوکا علاوہ کے پی، کے پی نا ہرا کہ شار ارے سوات، سوات نا چیری بھاز مشہور ءِ۔ اگہ نن بلوچستان نا دہن گپے کریٹ، زیارت آن علاوہ لورلائی، ژوب، پشین، خانوزئی، داکا مستونگ، دا علاقہ غاتے ٹی کرے چیری نا پیداوار مریک۔ ننا علاقہ غاتے ٹی کرے سدا ایکڑ آتیا کرے چیری کرے کاشت کننگک۔ ہندا وڑٹ اگہ نن تیوہ دنیا غا اسہ نظر ئس شاغن ہرن تو ننے اولیکو نمبر آ کرے ترکی ٹی دانا پیداوار نظر بریک کہ ترکی ٹی بھلو مقدار اسے ٹی کرے دانا پیداوار مونا بریک اور دا کرے باقاعدہ وڑٹ ایکسپورٹ کننگک یورپ آ۔ یورپ نا کرے مارکیٹ آتے ٹی کرے دادے بھاز بھلو پیمانہ سے آ کرے اوڑے رسیفنگک۔ اوڑے سودا مریک، دا اوڑے کرے دانا مربہ، چٹنی اور جوس، فروٹ چاٹ، دا اوڑے باقاعدہ دافتے ٹی استعمال مریک۔ ہندا وڑٹ اگہ نن کراچی آ نظر شاغنہ، کراچی ٹی کرے آغا خانی ہرا گروپ ارے، فیملی ارے، او داسہ ہم کرے اونا فروٹ چاٹ و چٹنی داسہ ہم کرے استعمال کیرہ۔ اگہ ایلو نمبر آ نن ہرنہ، ارٹمیکو نمبر آ کہ ہرا جنوبی امریکہ نا ملک اسے، اودے پارہ چلی۔ ارٹمیکو نمبر آ اوڑے دانا پیداوار کرے زیادہ مریک۔ بلوچستان ٹی کرے اسہ ریسرچ اسے نا مطابق 611 ہیکٹیئرز، یعنی ہزار آ ایکڑ آتیا کرے دانا کاشت مریک۔ اور 1563 ٹن سالانہ کہ ارے دا بلوچستان آن کہ ارے دا کاشت مریک و مختلف مارکیٹ آتیا دا کہ ارے رسینگک۔ دا ہم کہ ارے 2000 یعنی 2001 ئنا کہ ارے ریسرچ نا مطابق۔ اور ہنداہی ریسرچ ٹی چیری کہ پھل کیک اور ہرا ٹائم اسکا ڈبہ غاتے ٹی بند مریک، مارکیٹ آ راہی مریک، ہمو وخت اسکا کہ ارے دادے 1.5 یا 2 تو لگک، یعنی دانا اسہ مختصر و پیریڈ اسے، دا ہندا ٹی کہ ارے پھلم کیک اور دا مارکیٹ آ رسینگک۔ داسہ برینہ کہ طب ئنا ماہر آک دانا بارٹ انت پارینو، ہر گڑا نا اسہ لمٹ ئس ارے، یعنی اخس کہ دادے کنوئی ءِ، یعنی ہر گڑا نا زیادتی کرے او خراب ءِ۔ ڈاکٹر آتا مطابق کہ دا کینسر ہرا کہ بلڈ کینسر ارے، دتر نا کینسر، دا اوڑکہ مفید ءِ۔ دا کہ ارے نیم سری نا علاج ہم ارے، دا کہ ارے قوت مدافعت ہرا کہ ارے بیماری تو جنگ ایتک، دفاع کیک، انسان نا صحت نا دفاع ءِ کیک، ہمونا کہ ارے باقاعدہ وڑٹ کہ ارے اودے کہ ارے قوت مدافعت ءِ بڑائفک۔ دا کہ ارے جوڑ آتا درد ہرا کہ دا بند آتے ٹی ہرا ٹائما تکلیف مریک، درد مریک، دا اوفتے کن کہ ارے مفید ءِ۔ ہندا سبب ءِ کہ پارہ تہ چیری ءِ پارہ بڑھاپے کی لاٹھی، یعنی پیری نا لٹ۔ اور داکا بیدس کہ ارے چیری کہ ارے معدہ نا تیزابیت ءِ ہم کہ ارے ختم کیک۔ ہاضمہ ءِ درست کیک۔ دا ہمو ہیت ءِ واپس کہ ہر گڑا کچ اٹ بہتر ءِ۔ داسہ نن ہرنہ کہ بلوچستان آ کہ ارے ایران آن ہم بریک چیری، اونا سیزن آ داڑے رسیفرہ چیریک، لیکن مخلوق نا دا کہنا ءِ کہ بلوچستان اٹ ہرا چیری مریک، خاص وڑ اٹ قلات و زیارت، دا بھاز مون ءِ۔ یعنی ہرا چیری کہ ایران آن بریک، دا اوڑان بھاز مون ءِ۔ داسہ چیری اسہ، نن کہ شروع ٹی پارین کہ اسہ نرم و نازک و اسہ میوہ سے۔ ہندن کہ نازک ءِ تو دادے ہندن نازکی استادی اٹ کرے درخت آن کرے کشکرہ، ہتیرہ ڈبہ غاتے ٹی کرے زیباؤ طریقے سے اٹ بند کیرہ، گڑا کرے ملک ئنا مختلف مارکیٹ آتیا دادے رسیفرہ۔ نازرکی نا وجہ غان اگہ خدا کپک کپ کہ ہرا ٹائما دا تیار مریک، او ٹائما ترونگڑ مریک یا تیزو پھر مریک یا تیزو چرک اس مریک، تو دا میوہ ءِ کرے شدید نقصان ملک۔ داسہ ضرورت دا امر نا ءِ، دا گپ ئنا ءِ کہ اگہ دا میوہ ءِ کرے بین الاقوامی منڈی تے اسکا کہ رسینگ نا موقع ملاکہ زمیندار آتے، تو زیادہ زر مبادلہ کمائفنگاکہ اور علاقہ نا کہ ارے ہرا ننا زمیندار آک او آسودہ مسرہ۔ ایلو دا کہ ہرا دا درخت ارے انت ئنا چیری نا، دا کہ ارے ہمو درخت آتے ٹی دا شمار ءِ ہرا زیادہ دیر کنیرہ۔ عزت مند آروکاک، ہراکہ ننے معلومات آک دوئی مسر کہ نن قلات نا چیری نا بارو اٹ، اونا خاصیت نا بارو اٹ، اونا رنگت نا بارو اٹ، اونا لذت نا بارو اٹ، ہنداڑتو اوار اوار نن تیبہ دنیا نا اسہ جائزہ اس ہلکن چیری تا۔ جیو۔ دا چیریک ہندنو دہن سمجھ قلات نا چیریک ہندنو، اگہ کس ئے تو ہچ متو، ٹوپ ٹی ہم دہن سمجھ تینا کاریم ء کیک۔ چیری ئسے ہندنو ماشاءاللہ۔ اور دا چیری داڑے کس ئے ملپک۔ پین ہراڑے کاس دہنو چیری افک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کنا پن رضوان ء۔ ای خضدار آن بسنٹ تینا سنگت آتے تو اوار۔ قلات آ ہدایت بھائی نا باغ آ بسنن چیری کننگ کے۔ تو قلات نا بنگسن کہ بھاز مشہورو چیری سے، بازار نا ہلنگ آن کننگ نا یکہ مزہ سے، داڑے بر تینٹ کشک کننگ دا یکہ مزہ سے۔ تو بسنن بھاز واقعی مزیدار و بھاز میٹھا و چیری سے تا۔ باقی داڑان ہٹ کے ایلو علاقہ غاتے ٹی منہ ضلع ٹی چیری مریک، لیکن ہرا اسہ مقدار اٹ کہ قلات ٹی چیری مریک، وا دانا اسہ جتاؤ مزہ سے، دانا جتاؤ اسہ مٹھاس اسے، دانا قدرتی دانا رنگ اسے جتاؤ۔ چیری نا بھاز قسم ارے، دافتے ٹی اسہ چیری اسے پارہ شربتی، شاید او داسکان اونا سیزن بتنے، اونا ہم اسہ پیریڈ اس گدرینگک۔ اے کہ ارے سائز ٹی مچ، غالباً کریشہ کہ داڑان بھلن ہم ارے اور رنگ ٹی مچ زرس داڑان خیسن مریک۔ او نن اینو کہ پیش تماسن چیری کننگ نا موڈ اٹ او ہندا ٹی قدرتی انتئے دا تو فطرت انسان نا، انسان ہراڑے کہ جوانو گڑاس خنک ہمونگ ددینگک۔ او اینو نن تو داڑے پدا نن ہم ہنداڑے باغ ٹی پیہان قدرتی فطرت، فطرت ہم ہنداڑے ننے سر مس۔ او اوہم بس نن تو نن اونا ہم خاطر تواضع ءِ پان چیری اٹ کین آغا جان نن تو موجود مس۔ تو نن اونا ہم شکریہ ادا کینہ۔ انتئے فطرت نا کاریمک کل انا مون آ آیانو۔ فطرت ہر کوشش کرینے، ہر ٹاپک آ، ہر مضمون آ، ہر مطلب دینی پروگرام، ثقافتی پروگرام، ہسٹری نا پروگرام، ایلو پروگرام آتے ٹی، شغل شغال نا پروگرام آتے ٹی، یعنی سبق آموز جوانو جوانو پروگرام کرینے، ننے نشان تسنے اور الحمدللہ داسہ پاکستان، پاکستان آن ہٹ کہ پیشن نا دنیا ٹی فطرت بھاز ہننگک اور بھاز سنگت آک کال کیرہ۔ او پیشن مخلوق کہ تینا دا خنک دا جاگہ نا مخلوق ئے، دا جاگہ نا باغ آتے، دا جاگہ نا سیل سوات آتے او تینا مخلوق ئے خنک، تینا کلچر ئے خنک، اوفتا است بڈی مریک کہ جی نن داسکا زندہ ءُ قوم اسے ان، بالکل ننا مخلوق داسکا ہمو تینا ثقافت ئے التنے، تینا تاریخ ئے التنے، تینا ہچو گڑاس پدی التنے۔ تو نن داڑکے او آغا جان نا نن منت وار ان کہ او دا پروگرام آتے کیک، پروگرام آتے کہ دڑدوب کیک، او نن او دے تینا اسٹ کرینے ہندا مخلوق کہ چیری کہ ارے، صحت کہ انتہائی مفید و گڑاسے، اور ہرا بندغ آتے دتر نا کمی مریکک، اوفتا دتر ہم ودفنگ کہ بھاز جوانے۔ ننا علاقہ نا چیری دا خاطران جوانے کہ اسٹ تو ننا علاقہ ٹی یخ بھاز مریک، اور ہرا کہ ماہر آک او زراعت نا او پارہ کہ فصل آک ہمو وخت آ بھاز میٹھا، ہنین مریرہ، ہمو صورت ٹی کہ ہمو علاقہ ٹی زیادہ یخ مرے۔ تو الحمدللہ ننا علاقہ ٹی ہندنو موسم اس یخ ئنا دوران مریک کہ داڑے اکثر اوقات ٹی درجہ حرارت مائنس ٹی کائکک۔ تو اونا وجہ ننا علاقہ نا چیری انتہائی لذیذ اور ہنین مریکک۔